ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱮ, ᱮᱱᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱛᱚ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱤᱨᱤᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱨᱚᱯᱚᱲᱟᱵᱚ, ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱵᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱴᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱡᱩᱛ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱛᱟᱣ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱛᱚ चांद छुपा बादल में, सलमा के मेरी जानम, गुमसुम मेरे। ᱚᱡᱚᱱᱛᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ, ᱦᱮᱞᱚ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ? ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱭᱮᱫᱟᱨ ᱢᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱚᱭᱮᱫᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱜᱩᱯᱤ, ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱟᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ 3 ᱵᱟᱡᱮ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱧ, 2:30ᱴᱟ, ᱦᱮᱸ, 3 ᱵᱟᱡᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱴᱟᱭᱤᱢᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ, 4ᱴᱟ, 4:30ᱴᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱛᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱦᱟᱸ ᱛᱚ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱛᱤᱧᱟ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱟ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱵᱮᱞᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱵᱮᱞᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚ ᱜᱚᱫ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱶᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱯᱟᱹᱞᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱠᱚ ᱜᱚᱫ ᱮᱫᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱤᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱮᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚ ᱪᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ, ᱵᱮᱞᱮ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱵᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱥ ᱠᱚᱫᱚ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱳᱲᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱥᱞᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ, ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱠᱚ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱞᱮ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱟᱨ ᱜᱚᱫ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱳᱲᱳ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ, ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱟᱹᱱᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ, ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱜᱮᱨ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱩᱯᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱪᱟᱥ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ, ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱟᱥ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱦᱤᱨᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱮᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱩᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱢᱟ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟᱧ ᱪᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱞᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮᱧ ᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟ ᱢᱩᱠᱩᱴᱢᱚᱱᱤᱯᱩᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱪᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱮᱢᱮᱞᱤ ᱥᱚᱢᱮᱛ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱚᱣᱟᱪ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱜᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱳ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟ ᱚᱣᱟᱪ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱤᱨᱛᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ, ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱮᱛᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱢᱤᱫ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱟᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱳᱲᱳ ᱪᱟᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱦᱳᱲᱳ ᱪᱟᱥ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱪᱟᱥ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱥᱞᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱤᱫᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱯᱟᱥᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱟᱱᱠᱩ ᱱᱟᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱟ ᱵᱟᱲᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱲᱳ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ, ᱵᱟᱨᱥᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱳᱲᱳ ᱫᱚ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱛᱮᱜᱮᱞᱮ ᱤᱨᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ᱾ ᱛᱤ ᱛᱮᱢᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱮᱛᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱥᱚᱨᱴ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱜᱮ ᱰᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱢᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱱᱟᱝ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ 1-2 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱱᱟᱝᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱞᱮᱯᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱵᱞᱚᱜᱽ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱢ? ᱞᱮᱯᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢᱤᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱛᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱞᱳ, ᱦᱟᱭ, ᱦᱮᱞᱳ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱞᱮᱯᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱧᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱷᱨᱚᱱᱴ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱵᱮᱠ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱜᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱭᱦᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱮᱫᱚ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱲᱚ ᱩᱢᱩᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱚᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱠᱚᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱞ ᱤᱧ ᱟᱢ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ᱾ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ ᱵᱟᱢ ᱠᱚᱞ ᱤᱧᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ, ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱩᱱᱤ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱤᱧ ᱡᱮ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱚᱯ ᱛᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭ ᱢᱮ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ, ᱟᱨ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱚᱯ ᱛᱮ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱴᱨᱮᱱᱰᱤᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱭᱤᱰ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱠᱚ ᱴᱨᱮᱱᱰᱤᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱴᱨᱮᱱᱰᱤᱝ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱠᱚᱪᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱭᱟ ᱥᱟᱹᱲᱤ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱭᱳ ᱚᱱᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱛᱮ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱩᱞᱤ ᱛᱮ, ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱩᱞᱤ ᱛᱮ, ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱤᱧᱮ ᱜᱟᱭᱤᱰ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱭᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱯ ᱟᱨ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱯᱨᱟᱭ ᱦᱩᱭᱱᱟ, 8-9 ᱢᱟᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱛᱟᱭᱟ, 4 ᱞᱟᱠᱷ ᱯᱞᱟᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, 5 ᱞᱟᱠᱷ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮᱛᱟᱭᱟ, 4-5 ᱥᱮᱨᱢᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱞ ᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱥᱴᱮᱜᱽ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱥᱴᱮᱜᱽ ᱵᱟᱝ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱟᱨᱪ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱨᱮᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ 500 ᱡᱩᱫᱤ, ᱥᱚᱨᱵᱚᱱᱤᱢᱱᱚ 500, 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱮᱥᱴᱮᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱴᱨᱮᱱᱰᱤᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱮᱥᱴᱮᱜᱽ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱵᱷᱮᱡᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮ, ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱮᱯᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ? ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱨᱟᱝᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱨᱟᱝᱛᱟ ᱥᱮ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ? ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱥᱮ ᱨᱟᱝᱛᱟ ᱨᱮ? ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮᱯᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱢᱮᱨᱟᱧ ᱟᱹᱪᱩᱨᱟ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱚᱡᱚᱱᱛᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫ ᱢᱮ ᱠᱷᱟᱱ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ, ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱞ ᱢᱮ ᱠᱚᱞ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟᱢᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ, ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ, ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱨ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱫᱚ ᱰᱤᱞᱤᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞ ᱫᱟᱢ ᱡᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱚᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱛᱮ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱰᱤᱞᱤᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱚᱡᱚᱱᱛᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ, ᱢᱟ, ᱵᱷᱮᱡᱟᱭ ᱢᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱧᱚᱜ, ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱤᱞᱚᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟᱹᱧ, ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱮᱥᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱢᱚᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨᱤᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱫᱤᱥᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱦᱚᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱦᱚᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟᱹᱧ, ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷᱟ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱠᱤᱨᱛᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱤᱱ 4ᱴᱟ, ᱦᱮᱸ, 4:30ᱴᱟ, 4ᱴᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱤᱧ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱴᱟ ᱫᱤᱱ, 2 ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱠᱤᱨᱛᱚᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱳᱨ ᱡᱳᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ 2 ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱴᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱥᱚᱨᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱜᱚᱱᱰᱚᱜᱳᱞ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱱᱟᱝ ᱦᱚᱸᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱳᱞᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱳᱨ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱫᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, "ᱦᱮᱸ, ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ", ᱟᱫᱚᱧ ᱵᱚᱱᱫᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱤᱧ ᱵᱚᱱᱫᱽ ᱠᱮᱫᱟ᱾ 20 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱵᱚᱱᱫᱽ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱟᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱥᱟᱨᱟᱫᱤᱱ ᱤᱧ ᱧᱮᱞᱟ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ, ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱫᱚ ᱵᱮᱠᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱣᱡᱤᱠ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱮᱠᱟᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ 2 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, 2 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱚᱱᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ 20 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱴᱟᱱᱟ 1-1.5 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ, ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱶ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱧᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱴᱟ ᱫᱤᱱ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱮᱱᱛᱮᱱ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ᱾ ᱥᱞᱳ ᱛᱮ ᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱷᱚᱵᱤ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱯᱥᱟ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱴᱟᱴᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱮ ᱜᱟᱯᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱨᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱝᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾